Laiza TV ရဲ ဟူယူၵ်ႉၵၢၼ်ပီၼႃႇရႃႇ ၸိတဵတ်ႉၼူၵ်ႉၶႅၼ်း တွင်းသွၼ် မီးသူၵေႃႈ ယဝ်ႉယူႇ ႁူၼ်သဵင်ၼႃႈၵျွင်း ဢၼ်ၼႃႈ ၸိဝ်ႉမႄးမူၼ်း ၸဵတ်းတူၼ်ႈၼေႃႈ ၶူဝ်းရႄႈ လေႃႇတူၼ်ၸၢမ်ႇ ရဲ မူႇသလေႃႇသူဝ်ႇ ၸွမ်ၽွင်းလင်ၼူႇ တေႃႇလုမ်ႈၶဵဝ်ယၢင်ႇ သူင်ႇၵျူဝ်းလူၸိူင်ႉၼႆ။ ဢၼ်ၼႃႈ ဢူဝ်းၵႄႇၼႂ်း လေႃႇတူၼ်ၸၢမ်ႇမႃး ႁႃႈတဵတ်ႉၶျူဝ်ႈ လၢၵ်ႈၶျူဝ်ႈဢွင်ႇၼႆႉ ၶျူဝ်းရႄႈ မႅၼ်ႈၵႃႈတပ်ႉၵေႃႈယင်း ပိၵ်ႉတူဝ်ႇရႃႇ လေႃႇတူၼ် ဢသူဝ်း 14 လင် Immigration ၸုမ်းၼေႃႈ ၶဵင်ႇယူႇၼႃႇဝႃႈ လေႃႇတူၼ် ရဲ မႅၼ်ႈၵႃႈတပ်ႉၸၢမ်ႇ မူတ်းတူဝ်ႇလႃႇသၢင်ႇၽူဝ်ႇ ပေႃႈမႄႈ ၵႄႈၶၢႆႉရႃႈ လေႃႇတူၼ်ၸၢမ်ႇ ရဲ သူင်ႇၵျူဝ်းလူၸိူင်ႉၼႆ။ သဵင်ႈမၢင်ႇ မုၼ်ၵူႈ ၽွင်းသႅင်ၸူဝ်ႈၵူဝ်ႇမႄႈ လၢၵ်ႈၶျူဝ်ႈၸၢမ်ႇ ရဲ ႁႃႈတဵတ်ႉၶျူဝ်ႈ ထူဝ်းလႄႈ ဢွင်ႇရႃႇဢၶျူဝ်ႈ မၵ်းၵၢႆႉၼႄတေႃႇ မႅၼ်ႈၵႃႈတပ်ႉၵေႃႈ ၶျူဝ်းယင်း ပိၵ်ႉတူဝ်ႇရူႇမူႇ လၢၵ်ႈၶျူဝ်ႈယူႇၵၢႆႉရႃႈ မၢင်ႇပျူႇၵေႃႈယဝ်ႉ ၵူဝ်ၶႄႉၼႃႇရႃႈဢၶျူဝ်ႈ ၵူဝ်ပႃႇရႃႈ။ မႅၼ်ႈၵႃႈတပ်ႉ ၶျူဝ်းယင်း ႁႃႈတဵတ်ႉၶျူဝ်ႈ လၢၵ်ႈၶျူဝ်ႈထူဝ်းလႄႈ ဢွင်ႇရႃႇဢၶျူဝ်ႈ ရဲ ပိၵ်ႉတူဝ်ႇရူႇမူႇ လၢၵ်ႈၶျူဝ်ႈယူႇၵၢႆႉရႃႈ မၢင်ႇပျူႇ တမဵဝ်းဢႃႈ လၢၵ်ႈၶျူဝ်ႈ ရဲ ထူဝ်းယူႇမူႇ ၸၼ်ႉတၵႃႇၵၢႆႉရူႇငၢႆႈ တမဵဝ်းဢႃႈ မၵူဝ်းထူဝ်းဢွင်ႇမူႇ ၵျူဝ်းသုမ်းပျေႃႇရႃႈဢၶျူဝ်ႈၸၢမ်ႇ ရဲ ၸူဝ်းၵႃႇမူႇ လၢၵ်ႈၶျူဝ်ႈယူႇၵၢႆႉရႃႈ ဝႃႈပျူႇၵေႃႈ တႃႇရူႇမႄႈ ၵူဝ်ပႃႇယူႇရႃႈ။ မုၼ်ၵူႈ ၽွင်းသႅင်ၸူဝ်ႈၵူဝ်ႇ ၶူဝ်းမႄႈ ဝႃႈၵွင်ႈၸႃႉမႄႈၼႃႇရႃႈ ဝႃႈပျူႇၵေႃႈယဝ်ႉ ဝဵင်းတူဝ်ၶေႃ မေႃႇသူဝ်ႇၶႄႇမႄႈ လၢၵ်ႈၶျူဝ်ႈယူႇ ရဲ ဢၵုင်ႇတူဝ်ႇ ၸွႆႈသူဝ်ႇမူႇ ၼႃႇရူႇငၢႆႈ။ ဢၼႃႇရေႇၶျူဝ်ႈ လၢၵ်ႈၶျူဝ်ႈထူဝ်းဢွင်ႇယူႇ ရဲ လၢၵ်ႈၶျူဝ်ႈ မၵူဝ်းထူဝ်းဢွင်ႇမူႇ ဝူင်ႈငွႆႈမၸူဝ်ႇ ယၢမ်ႈတၢင်ႇဢူၵ်းၶူဝ်ႉမႄႈ ၵႄႈၵူဝ်ၶႄႉရႃႈဢၶျူဝ်ႈ ရဲ ၵူဝ်ပႃႇယူႇရႃႈ။ ၸရႃႇဝႃႈပျူႇၵေႃႈယဝ်ႉ လၢၵ်ႈၶျူဝ်ႈ ရဲ မၵူဝ်းဢွင်ႇၸူဝ်းရူႇ ၸႃႇမၵႃႇ တွင်ႈယူႇယထွင်ႇၶွင် ၶူဝ်းတူဝ်ႇရႃႇ ဢွင်ႇၽူဝ်ႇမီႇဝီႇၸၢမ်ႇ ရဲ မုၼ်ၵူႈၶျူဝ်ႈ ယွတ်ႈဢွင်ႇရႃႇ ၶျႃႉတၢင်ႇမႄႈ ရဲ မႅၼ်ႈၵႃႈတပ်ႉၸၢမ်ႇ လၢၼ်ႉတၢမ်ႇ မိၵ်ႉၶျႃႇရႃႇဢၶျူဝ်ႈၸၢမ်ႇ ၸွႆႈသူဝ်ႇၼႃႇရူႇမူႇ ဝႃႈပျူႇၵေႃႈၶႄႇမႄႈ ယေးယေးလူဝ်းလူဝ်း ၶျႃႉတၢင်ႇမႄႈ ၵူဝ်းၵၢမ်ႇၶျူဝ်ႈ ရဲ မၸူဝ်ႇၵႃႇမူႇ ဝႃႈပျူႇတႄႉ ဢွၵ်ႇသူဝ်ႇမူႇ တႃႇရူႇ ရဲ လေႃႇပျူႇဢမူၼ်ႇ သူင်ႇၵျူဝ်းတူဝ်ႈရူႇငၢႆႈ။ တွင်ႇမၢင်ႇ သျၢင်းလႃႉသူးယႃႉ မၢင်ႇပျူႇ ဢုပ်ႇၶၢင်းတပ်ႉ Immigration ၵေႃႈ ၶျူဝ်းယင်း မူဝ်းၼႃႇရႃႇ Immigration ၸုမ်းမႄႈ ဢသူဝ်း 14 လင် ၸုမ်း တလၢင်းတၢၼ်ႇ မူဝ်းၶႄႇယေးလူဝ်း ၼႄရူႇငၢႆႈမူဝ်း Immigration မေႃႇသူဝ်ႇမႄႈ ၵွင်ႈပေႃးရႃႇမူဝ်း ရဲ ၶဵင်ႇယူႇၼႃႇဝႃႈ ၶျူဝ်း ၸွင်ႇၵၢမ်ႇ Immigration ယုင်ႈၶျူဝ်း ၵူဝ်ပႃႇယူႇရႃႈ။ မၢင်ႇပျူႇ ဝူင်ႈထုၵ်ႇ ၵူဝ်းၵၢမ်ႇ ဢုပ်ႇၶၢင်းရႃႇ တြႃးၸၢမ်ႇ ရဲ တွင်ႇမၢင်ႇ ၶူဝ်းမႄႈ မၢင်ႇပျူႇၵေႃႈ ပႃးၵျူဝ်ႇသူဝ်ႇ ၵူဝ်းၸီႉဢေႃးသျႄႇၼႄႇ ရဲ တွင်ႇပုၵ်ႈမၢင်ႇမႄးမူဝ်း ယေးယေးလူဝ်းလူဝ်း ဝူင်ႈထုၵ်ႇရႃႇ ဢၶျူဝ်ႈမႄႈ Immigration တြႃး ရဲ တၶျူဝ်း ၵူဝ်းၸႂ်သူဝ်ႇၼႄႇတေႃႇ မူဝ်းပီႈၼႃႇရူႇငၢႆႈ။ Immigration မေႃႇသူဝ်ႇမႄႈ ၵွင်ႈပေႃးရႃႇ တွင်ႇသူဝ်ႇ ဝႄႈၵဵင်း ၼွင်ႇသူဝ်ႇ ၵေႃႈယဝ်ႉ ၸူႇယေး ဢသွင်ႇၼၢင်းထူင် တသဵင်ႈၸွင်ႇ ၸေႇၵူႇရႃႇမူဝ်း တသဵင်ႈၸွင်ႇ ဢဝ်မူဝ်း ပႃႇမေႃႇၶျူင်ႇ ၵူဝ်းၵူႇဝႃႇမူဝ်း ၵွင်ႈၶျူင်ႇ ၵူဝ်းၸဵင်ႇမူဝ်း ဢီႇၼမ်ႇၸူဝ်ႇသျေႃႇၸၢမ်ႇ မၸူဝ်ႇမသျေႃႇရႃႇမူဝ်း ၵႄႇမူဝ်း ၽွင်းလူဝ်ႇရႃႇ ဢၶျူဝ်ႈ ရဲ မႄႈၵႄႇရူႇရူႇ ယဝ်ႉၵႄႇရူႇရူႇ ငၢႆႈမူဝ်း ရဲ မၶဵင်ႇယူႇရႃႇ ဢၶျူဝ်ႈ ရဲ ၵူဝ်ပႃႇယူႇရႃႈ။ မူဝ်းၽွင်းလူဝ်ႇရႃႈ ၸုင်ႇၼေႃႈၸမ်ႉ ရဲ February ၶႄႈ ထူင်းၸဵတ်းသျူဝ်ႇ ၶဵင်ႇယူႇမူဝ်း မူဝ်းၶႄႇယေးလူဝ်ႇၼႆႉ ဢၶျူဝ်ႈ ရဲ သူဝ်ႇမူဝ်း ၵူဝ်ပႃႇယူႇရႃႈ။ တွင်ႇမၢင်ႇ သျၢင်းလႃႉၵျတပ်ႉ KIA ဢသူဝ်း 2 တပ်ႉမူဝ်း ဢသူဝ်း 14 တပ်ႉၸွင်ႇၸိုင်ႈ ၵူႈၶူဝ်းမႄႈ February 26 ပၢၼ်ၼႆႉ ၼႆႉသိုပ်ႇ 1 ယူႇၵူႈ 30 ၶူဝ်းမႄႈ မႅၼ်ႈၵျတပ်ႉ ၶျူဝ်းယၢင်ႇ ၸႅတ်ႉလႃႉသၢင်ႇၽူဝ်ႇ တတေႃႇ ဢေႇ ပုမ်ႇၶျူဝ်းမူဝ်း ၵႄႈလၵ်းၶၢႆႉရႃႈ ၶျူဝ်း ၵူဝ်ပႃႇရႃႈ။ မႅၼ်ႈၵျတပ်ႉ ၸၢမ်ႇမႃႇ ၸႅတ်ႉလႃႉသၢင်ႇၽူဝ်ႇ ဢေႇ KIA ဢသူဝ်း 14 တပ်ႉၸွင်ႇၸိုင်ႈ ၵူႈ ဝႃႇၶႃႇမေႃႇ ပုတ်ႉသ် ဢဝ်ဝႆႉ ဢယဵၼ်မႄႈ ပုမ်ႇလၵ်းၶျူဝ်းမူဝ်း 2 ယူႇၵူႈၶူဝ်းမႄႈ တၢမ်တူၵ်းၵျူဝ်းလူး ပျေႃႇရူႇငၢႆႈ။ မူဝ်းတူဝ်ႇလႃႇသၢင်ႇၽူဝ်ႇ ဢေႇ ပုမ်ႇၶျူဝ်းရူႇမႄႈ မၢင်ႇပျူႇၸၢမ်ႇ ၸွင်ႇရႃႈဢၶျူဝ်ႈ တဵင်ႇတႄႉရႃႈဢၶျူဝ်ႈ ၸၢမ်ႇမၸူဝ်ႇငၢႆႈယၢင်ႇ ရဲ ဝူဝ်းၶူဝ်းမႄႈ လၵ်းၵျူဝ်းပဝ်ႇၼႆႉရူႇ ရဲ မီးသီႇၼႃႇရႃႈဢၶျူဝ်ႈ ၵူဝ်ပႃႇရႃႈ။ KIA ဢသူဝ်း 9 တပ်ႉမူဝ်း ဢသူဝ်း 44 တပ်ႉၸွင်ႇၸိုင်ႈ ၵူႈ ၽၢၵ်ႇၵၢၼ်ၶျူဝ်းသၢႆႉ ၼမ်ႉယႃႈဝႃႈၵဝ်ႇမႄႈ တပ်ႉၸွင်ႇၼႃႇရႃႈ မႅၼ်ႈၵျတပ်ႉ ၸၢမ်ႇ February 26 ပၢၼ်ၼႆႉ 11 ယူႇၵူႈၶူဝ်းမႄႈ ၵူႈတႆးမႄႈၶႃႈၶၢင်ႈ ၸဝ်ႈထုၵ်ႇဝႄႈ မူႇပဵၼ်ဝႃႈၵဝ်ႇသၢႆႉၶျူဝ်း 82 မႃႇမႃႇၼႃႇရႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈၸၢမ်ႇ ပၢၵ်ႇၸႂ်ရႃႈဢၶျူဝ်ႈ ၸူဝ်ႇရူႇ ရဲ ၵူဝ်ပႃႇရႃႈ။ ၼမ်ႉယႃႈ မႅၼ်ႈၵျတပ်ႉၸၢမ်ႇ ပၢၵ်ႇၵႄႈရႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈၸၢမ်ႇ မူႇပဵၼ်ဢယဵၼ်မႄႈ ယႃႇထဝ်ႈမႄႈ လၵ်းၵျူဝ်းပဝ်ႇရူႇမူဝ်း ဝႃႈပျူႇၵႄႈတဵင်ႇတႄႉရူႇ မၸူဝ်ႇငၢႆႈယၢင်ႇ ရဲ ၵႄႈၶၢႆႉပူၺ်ႈ သူဝ်ႇလူဝ်ႇၼႆႉရူႇ ရဲ ၵျေႃႇသီႇၼႃႇရႃႈဢၶျူဝ်ႈ ၵူဝ်ပႃႇရႃႈ။ လွင်ႈယၢမ်းလူင် ထုၵ်ႇၶျူဝ်းလေႃႇတူၼ်ႈႁေႃႈရူႇ သိုပ်ႇမႄးတူၺ်းၼႃႇဝႃႈ လေႃႇတူၼ်ႈလႄႈ တဵင်ၸူးၼႃႇရႃႈ မီးၽူႈမုၼ်ၼင်ႇဢလၢပ်ႈ ယၢဝ်းယူႇ ႁူၼ်ၸိူဝ်းၼႃႈၵေႃႈ သူင်ႇ။